नमस्कार, जय डुग्गर, जय मां बोली। तुस दिक्खा करदे ओ गुलिस्तान डोगरी खबरें गी ते अʼऊं आं तुंʼदे कन्नै प्रियंका चौधरी। इक अपडेट लेइयै तुंʼदे सारें दे समक्ष अʼऊं हाजिर आं। अजें किश दिन पैह्लें बी अʼऊं तुंʼदे कन्नै इक खबर सांझा कीती ही ते एह् खबर ऐ जेह्ड़ी, एह् अग्ग आंगर जेह्ड़ी ऐ, चबक्खै जेह्ड़ी ऐ, फैला करदी ऐ, क्योंकि लम्पी नामक दी जेह्ड़ी इक बमारी ऐ, जेह्ड़ी डंगरें च अमूमन दिक्खने गी थ्होआ करदी ऐ। आरएसपुरा दी गल्ल करां ते उत्थै बी 800 शा बद्ध ऐसे डंगर न जिंʼदे च इस बमारी दी जेह्ड़ी घोशणा ओह् करी दित्ती गेदी ऐ ते ओह्दे वजह कन्नै इन डंगरें गी काफी मुश्कल ऐ जेह्ड़ी आवा करदी ऐ। त्वचा सरबंधी एह् जेह्ड़ी बमारी ऐ, एह् दुधारू पशु न जेह्ड़े, उंʼदे गित्तै काफी ज्यादा घातक साबत होआ करदी ऐ, क्योंकि किश बेल्ले बाद एह् जेह्ड़े पशु न, जे एह्दी गिरफ्त च आंदे न ते दुद्ध देना बी बंद करी जंदे न। ते जेह्ड़े दुधारू पशु एह्दी गिरफ्त च ऑलरेडी हैन ते जेह्ड़े दुद्ध देआ करदे न, ओह् कुतै ना कुतै स्हेई तरीके कन्नै जेह्ड़ा ऐ उंʼदा व्यवहार ऐ जेह्ड़ा डंगरें दा, ओह्दे च बी बदलाव ऐ, उʼनेंगी बखार ऐ ते ऐसे निक्की निक्की बड़ी सारी डंगरें गी जेह्ड़ी ऐ मुश्कल ऐ ओह् आवा करदी ऐ। मड़ीन ब्लाक दी गल्ल करां ते ओह्दे आस्सै पास्सै पौने आह्ले बड़े सारे ऐसे ग्रांऽ न जित्थै लोकें दे डंगरें च लम्पी स्किन रोग जेह्ड़ा ऐ ओह् काफी ज्यादा ग्रस्त होई चुके दा ऐ ते हालांकि अजें इस रोग दी वजह कन्नै कुसै पशु दी मौत ते निं होई ऐ, लेकिन जेकर एह् अस गल्ल करचै तमाम डंगरें दे डाक्टरें दी, विशेषज्ञें दी, ते उंʼदा इʼयो गलाना ऐ जे डंगरें दा स्हेई तरीके कन्नै ध्यान नेईं रक्खेआ गेआ ते आने आह्ले वक्त च होई सकदा इस बमारी कन्नै उंʼदी मृत्यु बी जेह्ड़ी ऐ ओह् होई सकदी ऐ। ते इस बेल्लै गल्ल करचै ते 100 दे करीब जेह्ड़े किश ऐसे पशु न जेह्ड़े मड़ीन कस्बे दी गल्ल करचै ते आस्सै पास्सै दे ग्राएं दी गल्ल करचै, उत्थूं एह् खबर आ करदी ऐ कि 100 कोला बद्ध दा आंकड़ा जेह्ड़े न किश डंगर तय करी चुके दे न जेह्ड़ी एह्दी गिरफ्त च न। पशु पालकें दा बी गलाना ऐ कि इस रोग थमां ग्रस्त होंदे उंʼदा उपचार अस जरूर कराने, लेकिन उपचार कराने च घट्ट कोला घट्ट 400-500 रपेऽ दा खर्चा बी जेह्ड़ा आई जंदा ऐ। संबंधित विभाग दी गल्ल करचै ते पशुएं दे उपचार गित्तै सब्सिडी पर दवाइयां बी मुहैया जेह्ड़ियां ओह् कराई जा करदियां। दिक्खो, बड़ी अच्छी गल्ल ऐ, गलांदे ना, गौ सेवा सारें कोला बड्डी सेवा, सारें कोला अच्छी सेवा, ते एह्दे गित्तै हून कुतै ना कुतै संबंधित जेह्ड़ा विभाग ऐ ओह् बी मदद करा करदा, ते इक बड़ी अच्छी गल्ल ऐ। लेकिन फ्ही बी तुसें सारें शा इʼयो अनुरोध रौह्ग कि अपने डंगरें दा इस बेल्लै खास तौर पर ध्यान रक्खो। दुधारू पशुएं दा ध्यान जेह्ड़ा ऐ काफी ज्यादा जरूरी ऐ, क्योंकि कुतै ना कुतै ओह् दुद्ध तुसें घर बी लेआना, ते जे कुसै बमारी कन्नै कोई होर नमीं बमारी उत्पन्न होऐ, एह्दे गित्तै थोह्ड़ा जेहा परहेज जेह्ड़ा ओह् करना चाहिदा। हालांकि जेकर एह् विशेषज्ञ दी गल्ल करचै, दुद्ध च किसे किस्म दी कोई जेह्ड़ी प्राब्लम ऐ, ओह् ते नेईं आ दी ऐ जेह्ड़े एह्दा सेवन करा करदे न, लेकिन असेंगी पैह्लें गै प्रिकाशन जेह्ड़े, पैह्लें गै जेह्ड़ा सचेत रैह्ने दी जरूरत ऐ, तां जे एह् लोक जेह्ड़े न अपने डंगरें दा बी ध्यान रक्खी सकन। किश लोकें दा ते व्यापार ही इʼयै होंदा, दुद्धा दा जेह्ड़ा बेचियै अपना घर दा गुजर बसर करदे न, ते उन लोकें दी रोजी रोटी पर बी जेह्ड़ी गल्लबात आवा करदी ऐ। उन सारे लोकें शा मेरा अनुरोध रौह्ग, अपने डंगरें दा ध्यान जरूर रक्खो ते समें-समें पर तमाम विशेषज्ञें दे संपर्क च जाइयै, संबंधित विभाग कोला जाइयै सब्सिडी बी लाओ ते दवाइयां लेइयै इंʼदा इलाज जेह्ड़ा जरूर कराओ। फिलहाल हुनै तोड़ी तगर तुस मिगी इजाजत देओ, बने दे रʼवो गुलिस्तान डोगरी खबरें कन्नै। परतियै मलाटी करगी किश होर नमें शब्दें कन्नै, किश होर नमीं खबरें कन्नै। जय डुग्गर, जय मां बोली।